E hoa here mā, ʻia ora na tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i roto i teie hepetoma ʻāpī. Hepetoma ʻāpī, ʻua pāruru te Atua ia tātou. ʻUa arataʻi i te roaraʻa o teie hopeʻa hepetoma. ʻUa ō mai tātou i roto i te hōʻē hepetoma ʻāpī. Tē ʻoaʻoa nei tātou i te haʻamāuruururaʻa i tō tātou Atua. I roto i tōna maitaʻi, i roto i tāna faʻaherehereraʻa. ʻUa hōroʻa mai te taʻoto hau nō tātou, hōroʻa mai te tino maitaʻi. Tē haʻamanaʻo atoʻa ra tātou ia rātou, tei roto paʻi i te ʻati, tei roto paʻi tō rātou tino i te māuiui. Tē faʻatae atoʻa atu nei tātou i te aroha. Ia ʻoutou, tei roto i te reira, tō ʻoutou huru, i te reira oraraʻa, tā ʻoutou e ʻauraro nei. Fāriʻi mai te parau nō te aroha o te Atua, e te here, tāna i faʻaherehere ia tātou hōroʻa mai ai i te ora. Nō reira, tē ʻoaʻoa nei tātou i te poʻipoʻi, i te fāriʻiraʻa, i teie nei parau o te haʻapurorohia atu mai roto mai, mai roto atu, i te pū o te reo, te tiʻaturiraʻa, tā tātou e fānaʻo nei, i te mau hepetoma atoʻa. Mai roto mai, i te reira hepetoma, i te reira tumu parau, tā tātou e haʻamāuruuru i te Atua i roto i te fānaʻo. Nō reira, i te poʻipoʻi atoʻa, tē fāriʻi nei tātou i tō tātou ʻorometua, tō ʻorometua herehia ʻo tē ʻāmui atoʻa mai roto ia tātou, i roto i teie tuatāpaparaʻa. ʻIa ora na e tō ʻorometua herehia. E, ʻia ora na taeaʻe Philip, ʻia ora na atoʻa taeaʻe Mauna, tātou pāʻatoʻa tei ʻāmui mai i teie hora, ʻia ora na mai i tō tātou fārereiraʻa i roto i te aroha o tō tātou Atua. Tē ʻoaʻoa nei ʻāʻau i tō tātou fārereiraʻa, e haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te reira. Te vāhi i te reira ʻoutou, te vāhi i te pārahi ra ʻoutou, mai te peu tē ʻāpeʻe mai ra ʻoutou i te faʻanahoraʻa nā tātou, nā roto ānei i te rātio, nā roto ānei i te tahua natirara. Mau rāveʻa atoʻa, mai te peu ē tē ʻāpeʻe mai ra tātou. Māuruuru maitaʻi i tō tātou tāpaparaʻa mai, tō ʻoutou tāpaparaʻa mai. Māuruuru atoʻa i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. E te tiʻaturi nei au ē, ʻia arataʻi tātou, ʻia arataʻihia tātou, te mana o te Vārua Maitaʻi i roto i tō tāpaparaʻa. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip. Māuruuru, māuruuru e tō ʻorometua herehia, i te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou ē. I tā tātou e nehenehe e haʻamoʻe, tō tātou taeaʻe Mauna, e te mau rima tauturu atoʻa, nō te rautiraʻa mai, nō te arataʻiraʻa mai tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia maitaʻi tā tātou faʻanahoraʻa, nā roto i te haʻapurororaʻa i teie parau, nō ʻō mai te Atua ra, i te mau taʻata atoʻa. Nō reira, māuruuru maitaʻi e te faʻatae atoʻa nei tātou i tō tātou haʻamāuruuru, i tō tātou aroha, tō tātou taeaʻe Mauna, e te feiā atoʻa e haʻa nei, i roto i te pū o te reo, te tiʻaturiraʻa. Nō reira, i ʻōmuaraʻa, ʻua ʻite tātou ē, e tuʻu tātou i tā tātou faʻanahoraʻa i roto i te parau o te pure, e nā tō ʻorometua e haʻapaʻo mai i te reira tuhaʻa i roto i te pureraʻa. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua. Pure tātou i te Atua, tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora ʻo Iehova. Māuruuru mātou, haʻamāuruuru mātou iā ʻoe tō mātou Atua. Nō te fānaʻo tā ʻoe hōroʻa mai, ʻia nehenehe ā mātou e heheu i te mau ʻapi o tā ʻoe parau, ʻia nehenehe mātou e vaiiho iā ʻoe, paraparau ia mātou. Terā rā, ʻia riro ʻoe tō mātou ʻorometua i teie hora. ʻIa nehenehe ʻoe ʻia paraparau i roto i te hohonuraʻa o tō mātou mau ʻāʻau, ʻia nehenehe mātou e rave i te faʻaʻohiparaʻa i te reira i roto i tō mātou oraraʻa tātaʻitahi. Haʻapiʻi ʻoe ia mātou, paraparau ʻoe ia mātou, tono ʻoe te mana o te Vārua Maitaʻi i roto i tā tātou faʻanahoraʻa, i tā tātou tauʻaraʻa parau. ʻA maitaʻi mai ʻoe ia mātou, i roto i te iʻoa o Ietu, pure atu ai mātou i te pure. ʻĀmene. Terā, ʻua ʻite na tātou i tā tātou tumu parau i teie hepetoma i topa nei. ʻOia hoʻi, tei roto tātou i te hōʻē tuatāpaparaʻa, i terā tumu parau ē, ʻia tupu tātou i roto i tō tātou ʻatiraʻa e tō tātou Atua. Nāhea tātou i te faʻatupuraʻa i te reira ʻatiraʻa? ʻUa ʻite mai tātou i teie hepetoma i topa nei, e ʻoia tātou ʻia tuatāpapa nā mua roa. E aha tā tātou faʻaauraʻa, e aha tā tātou faʻanahoraʻa, i niʻa i te tiʻaraʻa o te Atua, e aha te mea e vai ra i roto i te hohonuraʻa o tō tātou ʻāʻau. I teie hepetoma, tē ʻite nei tātou i te tahi tumu parau ʻāpī, ʻoia hoʻi, ʻia ʻite mau tātou ʻo vai te Atua. ʻIa mātau tātou ē, terā te huru o te Atua, terā tōna tiʻaraʻa. E ʻua faʻahaʻamanaʻo atu na vau ia tātou i teie hepetoma nei, e tā tātou faʻanahoraʻa i roto i te parau o te ʻatiraʻa, i roto ia terā hororaʻa tā tātou e horo nei. Hororaʻa ātea, e ʻere teie te hōʻē hororaʻa vitiviti, nō te mea e ʻoia tātou i horo tāmau, e faʻanahoraʻa tā te Atua i roto i teie hororaʻa, nō te mea te hara, ʻua vāvāhi roa te hara i te faʻanahoraʻa tā te Atua i ʻōpua na, nō te mau taʻata atoʻa mai te taime i poietehia ai teie nei ao e tae roa mai i teie mahana. ʻUa rave rā te hara, ʻua rave te ʻenemi, tāna faʻanahoraʻa, ʻua ʻino roa tō tātou oraraʻa. E au, te reira ʻino ʻia tātaʻihia. E tē hinaʻaro ra te Atua e faʻahaʻamanaʻo ia tātou. Mai tā Pauro e faʻahaʻamanaʻo ra i roto i te Hepera i te pene 12, mai te ʻīrava 4 tae roa atu i te ʻīrava 11, te parau nō te, e māuiui tātou i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. Nō te mea, e au ia tātou ʻia tātaʻi i te tahi o te mau mea e haʻafifi ra ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa. E i roto i te reira, e māuiui tā tātou, e ʻere nō te mea e ʻōpuaraʻa ʻino tā te Atua e ʻōpua mai ra ia tātou. Ua hinaʻaro rā te Atua ʻia tupu terā ʻatiraʻa, tei faʻahaʻamanaʻohia atu i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Ua hinaʻaro te Atua ʻia tau ia tātou i tō tātou oraraʻa, mai te hōʻē metua o tei here i tāna tamaiti, e ua ʻite e ʻere te ʻēʻa maitaʻi teie e ravehia nei, ua hinaʻaro rā ʻoia ʻia tau te metua. E ua ʻite tātou i te faʻanahoraʻa a te Atua, e faʻanahoraʻa pāpū tāna. E ʻōpuaraʻa tā te Atua e faʻanaho nei, ʻia ora tātou, ʻia tupu te hotu o te hau i roto i tō tātou ʻāʻau, e ʻia tupu te hotu o te parautiʻa i roto i tō tātou ʻāʻau. E tē ʻohipa nei te Atua i roto i tō tātou oraraʻa nā roto i te tahi paha mau tāmataraʻa, e faʻahoʻiraʻa ia tātou i niʻa i te ʻēʻa o te Atua. Terā tā tātou tumu parau, e au ia tātou ʻia hiʻo tūtonu maite, i tā Pauro e pāpaʻi ra i tō Hepera i te pene 12, ʻīrava 2, mā te tiʻatonu maite tō tātou mata ia Ietu i te tumu e te faʻaoti o tō tātou faʻaroʻo. ʻO tei faʻaoromaʻi i te tātauro, ʻaore i haʻapaʻo i te haʻamā, i te maitaʻi i tuʻuhia mai i mua i tāna aro, e tei pārahi ra i teie nei i te pae ʻatau e te terōno o tō tātou Atua ra. Mā te tūtonu tō tātou fārereiraʻa. Tē peʻepeʻe i te ʻiritiraʻa tātou i tā tātou tumu parau ʻāpī. ʻIa ʻite rā tātou ē ʻo vai te Atua. Nō te mea ua herehia, tē hōroʻahia mai nei te ʻīrava mātāmua i roto i te Ioane i te pene 17, ʻīrava 3. Teie hoʻi te ora mure ʻore, ʻia ʻite rātou iā ʻoe te Atua mau ra, e ʻia ʻite iā Ietu Metia tā ʻoe i tono mai. Terā, ʻia ʻite, ʻia mātau tātou i te parau nō te Atua, e i te parau nō Ietu. E aha te manaʻo mātāmua i te ʻiritiraʻa i te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma tā tātou e tomo atu nei? Māuruuru maitaʻi i tō ʻoe metua. Māuruuru maitaʻi Philip, i roto i te ʻīrava, ʻia taiʻo tātou i te ʻīrava, e ʻōpua paʻi tātou i te nā ʻō, e mea ʻohie roa ia tātou i roaʻa i te ora mure ʻore, ʻia ʻite noa ra tātou ʻo vai ra, ʻo vai ra te Atua, mea ʻohie ʻia taiʻo tātou i te ʻīrava. Terā rā, mai tā tātou i ʻōmua i te hepetoma maʻiri aʻe nei, i roto i te tuatāpaparaʻa ʻāpī nō tātou i te tuatāpapa, te tupuraʻa i roto i tō tātou ʻatiraʻa e te Atua. Mai te peu paʻi e tupu, tē vai ra paʻi te tahi ʻatiraʻa, hōroʻa noa te tahi hiʻoraʻa, te tahi ʻatiraʻa tāne vahine. Tē vai ra hoʻi te tahi taime nō te haʻamātauraʻa, paraparauraʻa, faʻahoaraʻa, ʻia nehenehe rāua ʻia tupu i roto i terā ʻatiraʻa tō rāua, ʻia ʻite rāua tā te tahi, te tahi huru, te huru o te tahi, ʻia nehenehe rāua ʻia tae atu i te hōʻē taime, faʻaoti ai haʻaipoipo roa ia rāua. Tē taʻa ra tātou, e ʻere paʻi te tahi ʻatiraʻa tāne vahine, te mahana tē paraparau nei, ananahi tē faʻaipoipo nei. ʻAita, tē vai ra terā, terā paʻi ʻatiraʻa e vai ra. Mea nāfea terā ʻatiraʻa? Te mātauraʻa ia te tahi taʻata, ʻaore rā te tahi vahine, ʻaore te tahi tāne, i roto i terā ʻatiraʻa tāne vahine. Hōʻē atoʻa ia nō tō tātou Atua. Mai te peu hinaʻaro tātou, terā paʻi ʻatiraʻa pāpū tō tātou i tō tātou Atua, e au atoʻa ia tātou ʻia mātau ʻo vai ra terā Atua. Nō te mea tē tātou hinaʻaro e ʻati atu i te tahi taʻata, e ʻati atu i te Atua, mai te peu tā tātou e mātau iāna. I roto i te ʻīrava, tē parau nei paʻi, tē faʻahiti nei te taʻo nā roto i te reo Tahiti, ʻia ʻite rā rātou, ʻia ʻite rātou iā ʻoe i te Atua mau ra. Terā rā ʻite, ʻia huri, ʻia rave nā hea te reo Hepera, terā ia parau mātau. Connaître, mātau, te mātauraʻa tātou i te Atua. E te mātauraʻa tātou i te Atua. ʻIa au teie ʻīrava, teie hoʻi te ora mure ʻore. ʻIa mātau pāpū tātou i tō tātou Atua. ʻIa ʻite, ʻia mātau pāpū tātou, ʻia tāpeʻa maite tātou terā ʻatiraʻa tō tātou i te Atua. Mai tāʻu hōroʻa iho nei, mai tā tātou i hōroʻa iho nei i te hiʻoraʻa, i roto pū i te tahi tāne, te vahine. Tē vai ra te tauʻaraʻa parau, communication. Tē vai ra te tahi mau taime e ʻataʻata, tē vai ra te tahi mau taime haʻamātauraʻa. Hōʻē atoʻa i tō tātou Atua. ʻIa nehenehe tātou ʻia mātau i tō tātou Atua, ʻia tātou ʻia mātau tōna huru, ʻia tātou ʻite tōna huru, tōna faito. E mea, e aha te Atua? E aha te huru o tō tātou Atua? Mai te aha te huru o tō tātou Atua? ʻIa hinaʻaro paʻi tātou, ʻia faʻahinaʻaro paʻi tātou i tō tātou Atua. ʻAore rā, ʻia mātau paʻi tātou i tō tātou Atua. E aha paʻi ia tōna huru? Tā tātou ia tuatāpapa i te roaraʻa o teie hora. E ʻite pāpū ia tātou, e aha paʻi te huru o tō tātou Atua. E tē tiʻaturi nei au ē, ʻia hope ia tātou i te tuatāpapa, i te taiʻoraʻa i te mau ʻīrava e hōroʻahia mai nō tātou i teie hora, tē tiʻaturi nei au ē, i te pae hopeʻa, e faʻahinaʻaro hoʻi tātou i te Atua. Terā ʻatiraʻa tō tātou i tō tātou Atua, nō te mea e vauvau mai te parau nā te Atua i te huru o tō tātou Atua. Mea nāfea tōna huru, e aha tōna faito. ʻIa mātau tātou i tō tātou Atua. ʻIa taiʻo rā tātou i te ʻīrava, ʻia ora paʻi ia, mea ʻōhie paʻi ia. ʻIa roaʻa ia tātou te ora mure ʻore, ʻoia hoʻi ʻia ʻite tātou ʻo vai ra te Atua. Terā ʻite i roto i terā manaʻo ē mātau. Mātau te tahi ʻatiraʻa pāpū. Terā rā, hou tātou ʻa ʻati ai, hou tātou ʻa haere i roto i terā ʻatiraʻa, ʻia tātou ʻite ʻo vai te Atua, e aha tōna huru, e aha te ʻohipa tāna i rave nō tātou, e aha atoʻa te mau ʻōpuaraʻa tāna i ʻōpua nō tātou. Terā rā te tahi mau manaʻo mātāmua e ʻiritiraʻa, ʻia au tā tātou ʻīrava arataʻi. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, te ʻorometua Herehia. ʻOia mau, nō te mea, ʻua faʻatupu te parau nō te pōiri o te hara i te huru mau o te Atua. ʻAita te taʻata i ʻite faʻahou e aha mau na te huru mau o te Atua. ʻAita te taʻata i mātau faʻahou. ʻUa te tiʻaturi nei te taʻata i te Atua. E aha rā taua Atua ra, a te taʻata e tiʻaturi nei. Te reira te uira. E aha te mea tā tātou e tiʻaturi nei. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Herehia i te faʻahoʻiraʻa ia tātou, nō te mea, te Atua tā tātou e tiʻaturi nei. Terā atoʻa ia Atua, ʻo tei haerehia mai faʻaʻite e Ietu Metia i roto i teie nei ao. ʻIa nehenehe tātou ʻia tātara maitaʻi te parau o te Atua, nō te mea ʻua haere mau Ietu e faʻaʻite, terā, te huru o tōʻu Metua. Mai iāʻu, e pārahi ra i niʻa i te terōno o tōʻu Metua. ʻOia atoʻa ʻoutou, ʻia ora ʻoutou, e pārahi atoʻa ʻoutou i niʻa i te terōno. Te reira te hōhoʻa, tā te Atua, tā Ietu e hinaʻaro ra, ʻia ʻite maitaʻi tātou, ʻo vai mau na te Atua. ʻIa māramarama tō tātou feruriraʻa i niʻa i te hōhoʻa, tā te Pīpīria, tā te parau mau, i fafauhia mai, i pāpaʻihia, i tā te Vārua Maitaʻi e faʻaurua i te mau taʻata atoʻa i pāpaʻi, i tārima i te reira mau parau. E ʻua tae roa mai te reira hōhoʻa māramarama maitaʻi o te Atua i roto ia tātou nei. ʻAita atu vāhi e ʻite ai tātou e aha mau na te huru o te Atua, tei roto anaʻe i te pāpaʻiraʻa i faʻauruahia mai e te Atua. E ʻoia atoʻa, i niʻa hoʻi ia tātou, tātou e ora nei i te reira parau i teie mahana. Nō te mea, mea rahi te hōhoʻa o te Atua. E ʻitehia i roto i te Pīpīria. Tē faʻahiti ra ʻo Iopa i te tahi pāpaʻiraʻa mātāmua nāna. I roto i te Iopa i te pene 1, ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra ʻo Iopa ē, ʻua parau atu ra Iehova ia Tātani inaha, tāna atoʻa ra mau taoʻa tei tō rima ia. E ʻeiaha rā tō rima e rave noa atu iāna iho, reva atu ra ʻo Tātani mā te aro atu o Iehova. Tē ʻite ra tātou i roto i teie hōhoʻa, te huru o te Atua i te mau vāhi atu. E tē vai ra te mana, e te mau mea atoʻa tei roto i te Atua. Mea rahi atu ā te mau tiʻaraʻa, e tiʻahia ra e te Atua, e te ʻorometua Herehia. E aha atu ā te tahi o te mau hōhoʻa, tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra, i te huru o te Atua, ʻia taiʻo tāua i te pāpaʻiraʻa Itaia, mea rahi te mau hōhoʻa, faʻaʻitehia mai ra i roto i te Teuteronome, i roto i te Roma, e aha te tahi o te mau hōhoʻa, tā ʻoe e nehenehe e iriti mai nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻia ʻite tātou ē, terā mau, te huru o te Atua. Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua Herehia. Haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō te mea, e te paʻi te Atua i huna ia tātou, tōna huru. ʻA tahi roa, i te hepetoma maitaʻi nei, ʻua tuatāpapa tātou terā paʻi huru, terā aroha, terā huru aroha tō tō tātou Atua, ā? I roto i teie mau ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho nei, e ʻōmuaraʻa, ʻia nehenehe paʻi tātou i ʻite, e aha paʻi te rauraʻa o te huru o tō tātou Atua. ʻEiaha rau i roto i terā manaʻo ē, mea taʻa ʻē i roto i te pae ʻauhape, terā rā, i roto i te taʻatoʻaraʻa o tōna huru, te taʻatoʻaraʻa paʻi o tōna faito, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia mātaʻitaʻi, ʻaore rā ʻia hiʻo, teie te huru o tō tātou Atua. Mai tā ʻoe taiʻo iho nei, i roto i te Iopa te pene 1 e te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra paʻi terā taʻo nā te reo farāni, omnipotence de Dieu. Terā paʻi huru tō te Atua, ʻite i te mau mea atoʻa. ʻIte i te mau mea atoʻa, ʻaore rā, e rave, e tiʻa iāna te mau mea atoʻa. Tiʻa iāna te mau mea atoʻa. ʻIa haere anaʻe mai tātou i roto i te Itaia te pene 46, e ʻite tō tātou terā huru tō tō tātou Atua, omniscience. E ʻite i te mau mea atoʻa. ʻA tahi roa, e tiʻa i te Atua te mau mea atoʻa. I roto i te ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho nei, ā? ʻA tahi roa, omnipotence, e tiʻa i te Atua te mau mea atoʻa. Tē taʻa ra tātou terā ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho nei, Iopa te pene 1, ʻīrava 12. Te taime paʻi e parau ai te Atua ia Tātani, nehenehe ʻoe e rave i te mau mea atoʻa i niʻa ia Iopa. Terā rā, ʻeiaha ʻoe e haʻuti i tōna ora. ʻEiaha ʻoe e tāpeʻa iāna. ʻEiaha ʻoe e haʻapohe iāna. Terā paʻi, omnipotence, e tiʻa i te Atua i te mau mea atoʻa. E tiʻa atoʻa i te Atua i te parau ia Tātani, ʻeiaha ʻoe nā reira, ʻeiaha ʻoe nā ʻō. Haere mai tātou i niʻa i terā taʻo, omniscience, e ʻite i te Atua i te mau mea atoʻa. E ʻite paʻi te Atua i te mau mea atoʻa. Tei iāna ra te, e parau paʻi, ʻite i te mau mea atoʻa. L'omniscience. E ʻite atoʻa tātou i roto i te Itaia te pene 30, ʻīrava 18, te parau-tiʻa o te Atua, e Atua parau-tiʻa tō tātou Atua. E ʻite atoʻa tātou i roto i te Teuteronome te pene 7 i te ʻīrava 9, te maitaʻi, la miséricorde, te maitaʻi o tō tātou Atua. Te maitaʻi e te faʻaoromaʻi o tō tātou Atua, e ʻite atoʻa tātou i te reira i roto i te Roma te pene 2, e te ʻīrava 4. Mea rahi roa te mau ʻīrava, tē ʻite ra tātou, ʻua haere mai tātou nā roto mai te faufaʻa tahito, e ia tātou teie nei i roto i te faufaʻa ʻāpī, e i roto i te faufaʻa tahito. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou mai te puta o te Tenete, tae atu i te ʻīrava ʻApotarupo, e ʻite tātou te rau, ʻaore rā, te huru, te ʻīraʻa o te huru o tō tātou Atua. Nō haere ā tātou i mua, i roto i te Torinetia 1 te pene 2 i te ʻīrava 7, e ʻite tātou te paʻari, e paʻari atoʻa tō tātou Atua, sagesse. E ʻite atoʻa tātou i roto i te Torinetia 2 ʻīrava 12, e te ʻīrava 9, te aroha o tō tātou Atua, sa grâce, te aroha o tō tātou Atua. Mataio te pene 6 i te ʻīrava 14, e Atua faʻaʻore, ā, faʻaʻore hara atoʻa, faʻaʻore atoʻa ʻōna i tā tātou mau hara, un Dieu de pardon. E taʻa ra ia tātou, tē ʻite ra tātou, mea rahi roa te mau huru o tō tātou Atua. ʻIa, i roto noa teie mau manaʻo tā tātou e faʻahiti nei, omnipotence, tiʻa i te Atua te mau mea atoʻa, ʻite i te Atua te mau mea atoʻa, e parau-tiʻa, maitaʻi, te aroha, te paʻari, e faʻaʻore hara, faʻaʻore atoʻa te Atua i tā tātou mau hara. ʻIa ʻite paʻi tātou, niʻa noa teie mau mea. Tē vai faʻahou atu ra, tē vai faʻahou atu ra, e tuatāpapa, e tuatāpapa hoʻi tātou, tē vai faʻahou atu ra. E, ʻia ʻite noa paʻi tātou teie paʻi liste. Parau paʻi tātou nō ʻō nei te, ʻia paraparau tātou i teie taime, e liste mea poto roa teie liste. Tē vai faʻahou atu ra te rauraʻa, te huru, te maitaʻiraʻa o tō tātou Atua. Terā rā, ʻia faʻaroʻo paʻi tātou, teie paʻi mau huru tā tātou i taiʻo iho nei. Teie paʻi mau huru tā tātou i taiʻo iho nei. Tē tātou e faʻahinaʻaro terā Atua, e tē tātou e faʻahinaʻaro terā ʻati atoʻa tātou i terā Atua. Nō ʻō nei, e faʻahinaʻaro ia vau. E aha nō tātou, e faʻahinaʻaro atoʻa ānei rā tātou. Tē hinaʻaro atoʻa ra terā paʻi manaʻo nā roto i te Ioane te pene 11 i te ʻīrava 25. Terā paʻi mana, mana tō tō tātou Atua i niʻa i te pohe. Te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te pohe. Tē taʻa ra ia tātou, terā ia ʻīrava, e parau ai Ietu, ʻo vau te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. Je suis la résurrection et la vie. Terā te huru o tō tātou Atua, e upoʻotiʻa i niʻa i te pohe. Taramo te pene, e tāna, Taramo 47, e te ʻīrava 8, terā ia roaʻa ʻo te ariʻi, e ariʻi atoʻa tō tātou Atua, ariʻi o te mau ariʻi, e ariʻi o te mau ariʻi. Terā nātura mure ʻore tō tō tātou Atua, Atua mure ʻore, Teuteronome, pene 33, ʻīrava 27. Tē taʻa ra ia tātou, tē haere noa ra tātou, tē tuʻu noa mai ra tātou te huru o tō tātou Atua i roto i teie tārena tā tātou, i roto i teie liste tā tātou. E tē ʻite ra tātou i te huru. Tē vai faʻahou atu ra, tē vai faʻahou atu ra, e tuatāpapa ia tātou i te roaraʻa o te ihora. Terā rā, i roto paʻi i te mau manaʻo tā tātou noa i faʻahiti aʻe nei. Tā tātou i faʻahinaʻaro tātou, tā tātou i faʻahinaʻaro iāna, i roto i te tuʻuraʻa ia tātou i roto i te ʻātīraʻa pāpū, piri, e te Atua. Manaʻo anaʻe ʻoe ʻo ia. Terā rā, mai tā ʻoe i faʻahiti iho nei taeaʻe Philip. I roto i teie ao, mea rahi paʻi te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou i faʻaroʻo nei, ʻo tei haʻapōiri ra, haʻapōiri ra i te feruriraʻa, ʻaore rā, haʻapōiri ra i tō tātou mau mata, i te ʻite pāpūraʻa te huru mau o tō tātou Atua. Mea rahi roa te mau haʻapiʻiraʻa i teie tau. E nā vai te reira i tūraʻi ra, nā Tātani ia te reira i tūraʻi ra. E tuʻu ra i terā mau manaʻo i roto i te feruriraʻa o te taʻata. ʻEita, e ʻere te Atua te ariʻi o te mau ariʻi, ʻeita te Atua e upoʻotiʻa i niʻa i te pohe. Mea rahi roa te mau manaʻo, mau haʻapiʻiraʻa i teie tau e faʻaroʻohia ra. Nō te aha, nō te haʻapōiri ra, haʻapōiri ra i tō tātou mata, ʻia ʻite pāpū mau tātou te huru o tō tātou Atua. Terā rā, mai tāʻu i ui iho nei tātou, ʻia faʻaroʻo paʻi tātou i teie mau parau. E Atua mana, e Atua ʻite i te mau mea atoʻa, e Atua e tiʻa iāna i te mau mea atoʻa, e Atua here, e Atua paʻari, e Atua e ariʻi o te mau ariʻi, e upoʻotiʻa i niʻa i te pohe. Tā tātou i faʻahinaʻaro i taua ʻātīraʻa e tō tātou Atua, ʻo vau i ʻō nei ʻo ia. I ō tātou. Tāʻu te tahi mau manaʻo, ā, mau manaʻo, i pāturu ai teie mau manaʻo tō ʻoe e te taeaʻe Philip. Māuruuru. Te tōna metua, māuruuru e tōna metua herehia, ʻo ia mau e, ʻite ra tātou e, teie hōhoʻa, te rau o te huru o te Atua, te mau hōhoʻa e hōroʻahia mai nei. Tē vai ra hōʻē ʻo tei ʻore. I au i te reira mau hōhoʻa atoʻa tō te Atua, ʻua hinaʻaro atoʻa ʻo ia, ʻia riro te reira mau hōhoʻa nōna. ʻOia hoʻi te ʻenemi, ʻua ʻite tātou i te parau, te pāpaʻihia i roto i te Tenete i te pene 3, i te ʻīrava 1 tae roa atu i te ʻīrava 5, i te faʻahemaraʻahia o Eva e tae noa atu ia Atamu. E aha te ʻohipa tāna i rave, ʻua faʻahuru ʻē, ʻua taui i te huru o te Atua, e ʻua faʻariro i te Atua mai te tahi taʻata ʻo tei haʻavare i te taʻata. ʻIte ra tātou ē, i roto i te reira mau faʻanahoraʻa, ʻua mau noa te reira mau faʻanahoraʻa e tae roa mai i teie mahana. ʻAita te reira mau faʻanahoraʻa tā te ʻenemi, tā Tātani, i taui noa aʻe, i roto i te hōhoʻa, tāna e hōroʻa ra, te huru o te Atua. Māuruuru maitaʻi, e te ʻorometua herehia i faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou, ʻua rau te mau hōhoʻa. Teie tā tātou, teie tāpura, tā ʻoe i faʻaʻite aʻe nei, te ʻōtiʻa ia tā te taʻata e nehenehe e hōroʻa, ʻāreʻa tō te raʻi, ʻaita e tāpura nō te mea, tei te Atua ra te mau mea atoʻa, e māuruuru, nō te mea, e huru maitaʻi tō te Atua. E teie, terā paʻi huru moʻa, e ʻo te faʻaʻite atoʻahia mai ra ia tātou i teie mahana, terā Atua moʻa, e ʻere te tahi parau māmā noa, e parau teimaha ra, e aha rā te auraʻa o terā parau ē, e Atua moʻa tō tātou, e te ʻorometua herehia. ʻOia, māuruuru maitaʻi, ē. ʻIa faʻahiti paʻi tātou, ʻia ui paʻi tātou i te tahi uiraʻa i te mau taʻata atoʻa. E tātara mea nā ʻoutou te huru o te Atua. E piti nau taʻo e hoʻi pinepine mai, ʻoia hoʻi te aroha, e aroha tō tātou Atua, Dieu est amour, e te piti, Dieu est saint, e moʻa paʻi tō tātou Atua. Teie nau taʻo piti, e hoʻi pinepine noa mai ʻia ui tātou i teie uiraʻa. ʻUa māramarama rānei tātou, i te auraʻa mau o teie parau, te parau nō te moʻaraʻa. E ʻere noa te tahi taʻo, nehenehe noa tātou e faʻahiti te parau nō te moʻaraʻa o te Atua. ʻIa nehenehe tātou ʻia tuatāpapa, ʻia nehenehe tātou ʻia tuʻu noa paʻi i tō tātou mau manaʻo i niʻa. Terā rā, ʻia tuatāpapa tātou i te huru o tō tātou Atua, e ʻite paʻi tātou i te parau nō te moʻaraʻa, tei rōpū hoʻi o te parau paʻi tātou, te huru iho teie o te Atua. Terā rā, vaiiho tātou nā te parau nā te Atua, ʻia nā te Atua e pāhono ia tātou, ā? Rave tātou i te ʻīrava mātāmua i roto i te Revitito. Revitito, Revitito e pene 20, ʻīrava 26. Revitito, pene 20, e te ʻīrava 26. E nā ʻō ra te ʻīrava, ei feiā moʻa ʻoutou nōʻu. Nō te mea, te moʻa nei au ʻo Iehova. E ʻua faʻatata vau ia ʻoutou i te taʻata atoʻa. Ei taʻata nōʻu. E ʻua faʻataʻa vau ia ʻoutou i te taʻata atoʻa. Ei taʻata nōʻu. Te haʻapāpū mai ra te Atua ia tātou ē, e riro ʻoutou ei nūnaʻa moʻa, nō te mea hoʻi, ʻo vau iho nei, e Atua moʻa. Tē taʻa ra tātou, e aha paʻi te moʻaraʻa o te Atua, e aha paʻi te auraʻa o teie ʻohipa. Teie parau te moʻaraʻa, tē nā ʻō ra teie manaʻo ē, ʻia faʻahiti tātou te parau nō te moʻaraʻa, terā ia tōna auraʻa, ʻaita e parau paʻi tātou, ʻaore toma, ʻaore hōʻē ʻino i roto. Parau paʻi tātou, ʻaita e hōʻē aʻe ʻohipa ʻino i roto iāna. ʻAita e hōʻē aʻe ʻohipa, e parau paʻi tātou, ʻaita e hōʻē aʻe hara i roto. Mai te peu e parau tātou ē te Atua, e Atua moʻa, 100 i niʻa i te 100, ʻeiaha ia tātou tuʻu 0,00 aʻe ʻino i roto. E tā te Atua tō. E terā te auraʻa o terā parau, moʻa, la sainteté, te moʻaraʻa o te Atua. ʻAita e ʻino i roto. ʻAita e ʻino i roto. Terā rā, 100 i niʻa i te 100, mea moʻa te Atua. 100 i niʻa i te 100, mea maitaʻi te Atua. Mai te ʻōmuaraʻa, tae atu i te hopeʻaraʻa. ʻIa māramarama tātou i teie taʻo, te moʻaraʻa o te Atua, mai teie te huru, ʻaita e hōʻē aʻe plus, ʻaita paʻi hōʻē aʻe, e parau paʻi tātou hōʻē aʻe ʻohipa, nehenehe paʻi e faʻaō te ʻino i roto. Terā te huru tō tātou Atua. 100 i niʻa i te 100, mea maitaʻi, 100 i niʻa i te 100, moʻa, ʻaita e ʻino i roto, ʻaita e hara. ʻAita tō tātou hara plus i roto, ʻaita. Te moʻaraʻa o te Atua, e parau paʻi tātou te niutara, te niutara o tōna huru, o tōna huru. Hōroʻa paʻi tātou te Atua. Hōroʻa tātou te tahi hiʻoraʻa. Te aroha o te Atua. Te aroha o te Atua, mea mā, mea moʻa. E ʻere te aroha e i roto, e ʻere te aroha, e aroha noa iāna iho, ʻaita. Tōna aroha, tō te Atua aroha, e aroha te Atua, e aroha, e parau paʻi tātou e aroha mure ʻore. ʻAita tōna e ʻōtiʻa. ʻAita tōna e ʻōtiʻa mai tā tātou i tuatāpapa atoʻa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Tē taʻa ra tātou, ʻia māramarama mai tātou ē, te moʻaraʻa o te Atua, ʻaita e hōʻē aʻe ʻohipa i ʻino e ō mai i roto. ʻAita hōʻē aʻe ʻohipa i ʻino. Hōroʻa noa tātou hōʻē, te piti o te hiʻoraʻa. L'omnipotence de Dieu. Te ʻiteraʻa te Atua i te mau mea atoʻa. Tāmata paʻi tātou te feruri, mai te peu paʻi terā paʻi huru tō te Atua, ʻite i te mau mea atoʻa, e ʻere paʻi te Atua te mea moʻa. ʻIte te Atua te mau mea atoʻa, e ʻere rā ʻōna te mea moʻa. E aha te ʻohipa e tupu mai? E riro mai ia te Atua mai te hōʻē dictateur, ā? Mai te hōʻē, parau e tātou ē, hōʻē taʻata haʻavī i te mau taʻata atoʻa. ʻIte ʻōna te mau mea atoʻa, nehenehe iāna, e tiʻa iāna te mau mea atoʻa, e tiʻa iāna te mau mea atoʻa, terā rā, tei roto rā te faito moʻa. E nō te mea hoʻi tei roto o te Atua terā faito moʻa, e tiʻa atoʻa iāna te mau mea atoʻa, mea maitaʻi te Atua, mai te ʻōmuaraʻa i tae atu i te hopeʻa. Tē taʻa ra iā tātou, ʻeiaha tātou i tuʻu terā paʻi parau nō te moʻaraʻa o te Atua i te hiti, ʻia tuatāpapa tātou i te huru o te Atua. Nō te mea te moʻaraʻa o te Atua, te niu terā o tōna huru, te moʻaraʻa o tō tātou Atua, ā? Terā te mau manaʻo, ā? ʻIa au teie uiraʻa te taeaʻe Philip, ā? Māuruuru, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua herehia, ʻoia mau, mai tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo aʻe nei. Maoti ana ā te huru moʻaraʻa o te Atua, nehenehe atu ai tātou i te here mau i taua Atua ra. Nō te mea e Atua maitaʻi i tōna vai moʻaraʻa, mai te ʻōmuaraʻa e tae roa atu i te hopeʻa. Nō reira, teie te hōʻē o te huru faufaʻa roa tā tātou e au ʻia tāpeʻa maitaʻi, i te faʻariroraʻa i tō tātou Atua ei Atua, ei Atua moʻa, mai tāna hinaʻaro ra ʻia riro atoʻa tātou e mau taʻata mai iāna ra. ʻUa haere mau Ietu e faʻaʻite ē, nehenehe te taʻata e ora mai te huru tā te Atua i faʻaau i te taime i poietehia ai tō tātou metua mātāmua, nā metua mātāmua i roto i te ʻō i Etene. Te reira tā te Atua e hinaʻaro ra ʻia hiroʻa faʻahou tātou i te mahana. Te huru mau o te Atua, e Atua moʻa, e ʻia haʻamanaʻo aʻe tātou. Te mau ʻohipa paʻi tupu i roto i te oraraʻa o Mōte, e te mau perofeta mai iā Itaia, Ezekiela, o Taniela, tae noa atu iā Ioane, i tō rātou fāraʻa atu i mua i te huru moʻaraʻa o te Atua, e aha te ʻohipa i tupu? ʻUa mataʻu rā. ʻUa hinaʻaro rātou e tāpō i tō rātou mata, ʻia ʻore. Nō te mea, te reira hoʻi te parau tā te Atua i parau iā Mōte, e ʻita ʻoe e nehenehe e hiʻo mai iāʻu i roto i teie mata hara tōʻu. Nō te mea, e ʻite ʻoe i tōʻu huru, terā moʻaraʻa o te Atua, e pō te mata. E haʻapaʻo ia te reira huru, e i te hōhoʻa mau tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaʻite iā tātou. Mai tā te, terā paʻi ʻāmuiraʻa o te feiā, o te mau merahi, i te parauraʻa ē, e moʻa, e moʻa ʻoe e te Atua. ʻIte ra tātou e tae roa atu i tō te raʻi, i te faʻariroraʻa i te Atua ei Atua moʻa. Te piti o te hōhoʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, maoti te parau nō te here e te aroha o te Atua. Tā tō ʻorometua i faʻahaʻamanaʻo iā tātou nei, nō te mea te here o te Atua, ʻua riro te reira ei taoʻa e au iā tātou ʻia faʻaherehere maitaʻi. Te parau ra te ʻepitetore a Ioane i te pene 4 ʻīrava 8. ʻO tei ʻore i aroha ra, ʻaore ia i ʻite i te Atua. E aroha hoʻi te Atua. E tā nei te tahi manaʻo faʻahohonu faʻahou atu ā, e te ʻorometua herehia, tā tāua e nehenehe e hōroʻa i roto i terā parau ē, e aroha te Atua. Nō te aha, ʻere teie parau e faʻahaʻamanaʻo ra iā tātou e nehenehe te Atua e faʻatupu i te aroha. ʻAita, te parau ra, ʻo vau te aroha. ʻEre ānei, tō ʻorometua herehia, māuruuru nō te mau manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai i te faʻaʻiteraʻa ē e aroha te Atua. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua. E māuruuru maitaʻi Philip, e mea au roa, mea pāpū maitaʻi te manaʻo, te parau ra te Atua, ʻo vau, ʻo vau te aroha. E te nā ʻō ra paʻi terā paʻi uiraʻa tā tātou e ui noa nei, ʻaore rā i ui nā te hepetoma i maʻiri aʻe nei, terā paʻi ʻatiraʻa tō tātou i te Atua. E te faʻahiti ra te Ioane i te pene 17 i te ʻīrava 3, ā, te ora mure ʻore o te ʻiteraʻa ʻo vai ra te Atua mau ra. ʻIte mātou i te Atua. I roto i teie ʻīrava, i roto i te Ioane hōʻē i te pene 4 i te ʻīrava 8, ʻo tei ʻore i aroha ra, ʻaore ia i ʻite i te Atua. Hoʻi faʻahou mai terā taʻo, ʻite i te Atua. Te uiraʻa, hinaʻaro tātou ʻia ʻite i te Atua, hinaʻaro tātou ʻia mātau tātou i tō tātou Atua, e pāhono tātou ē. E te nā ʻō ra terā manaʻo i tā ʻoe e faʻahiti iho nei, te parau mai ra te Atua ē nā roto i te ʻīrava, ʻo vau te aroha. ʻO vau te aroha. Mai te peu hinaʻaro ʻoe terā ʻatiraʻa roto i tāua, te Atua tē parau mai nei, ʻa rave iāʻu i roto i tō ʻoe oraraʻa. ʻA rave i te here i roto i tō ʻoe oraraʻa. Nō te mea te parau nō te here, te parau te aroha o te Atua, tōna iho terā huru. Mai tā tātou i tuatāpapa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei i roto i teie pene, ʻApotarupo te pene 3, mai te ʻīrava 14 tae atu i te ʻīrava 21. ʻUa ʻite tātou i muri, i te ʻīrava i muri mai te tahi ʻīrava, te huru, te aroha o tō tātou Atua i niʻa ia tātou iho. Terā huru tō tātou. E aroha tō tātou Atua. Terā tōna huru. Terā rā, ʻia hinaʻaro paʻi tātou, terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua. Tē parau mai ra te Atua, ʻa rave iāʻu, nō te mea ʻo vau te aroha. Mai te peu ra, ʻaita te aroha i roto ia tātou, e parau mai te Atua, ʻaita ïa vau i roto i te ʻatiraʻa, ʻaita atoʻa ïa vau i roto i tō ʻoe oraraʻa. E taʻa ra tātou, ʻia māramarama maitaʻi tātou i roto i teie mau ʻīrava ʻo tei hōroʻahia mai, e ʻite tātou te huru mau o te Atua. Terā huru tā tātou i faʻahiti iho nei i te hepetoma mairi aʻe nei, terā paʻi here, terā aroha tāʻōtiʻa ʻore. ʻAita paʻi tōna hopeʻa, amour éternel, ʻaita paʻi tōna hopeʻa. Tē faʻahiti ra te puta Ieremia, je t'aime d'un amour éternel, ʻua here ʻoe iāʻu i te tahi here mure ʻore. Mea pūai mau ā. E aha ra paʻi ïa tā tātou pāhonoraʻa i roto paʻi i terā ʻatiraʻa. Tei roto noa ia tātou i roto i terā tupuraʻa, i roto i tō tātou ʻatiraʻa i tō tātou Atua. Hinaʻaro tātou ia ʻati atu i te Atua, terā tōna huru, e Atua aroha, e tē parau mai ra te Atua ia tātou, ʻa rave iāʻu i roto i tō ʻoe oraraʻa, ʻa rave iāʻu nō te mea ʻo vau hoʻi nei te aroha. E Atua aroha tō tātou. Dieu est amour. Mea pāpū maitaʻi. ʻO vau te aroha. Teie i roto ra i tō tātou oraraʻa, e tē nā ʻō ra paʻi terā manaʻo, te aroha o te Atua, mea maitaʻi te reira, l'amour de Dieu est parfait. Mea maitaʻi te reira. E ia taiʻo tātou i roto i te Ioane, Ioane hōʻē, i te Ioane 15, tā tātou i taiʻo hoʻi nei te hepetoma mairi ra, tā tātou i tuatāpapa. Tē vai ra terā parau paʻi ʻatiraʻa, terā ʻatiraʻa tātou i tō tātou Atua. Terā ʻatiraʻa i tō tātou Atua. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, taiʻo atoʻa, Ioane 1, Ioane 1 te pene 4, e te ʻīrava 16, ā? Taiʻo mai na tātou i te Ioane 1 te pene 4 i te ʻīrava 8, ʻo tē ʻore i aroha ra, ʻaore ia i ʻite i te Atua. E aroha hoʻi te Atua. Haere mai tātou i roto i te Ioane 1 te pene 4, e te ʻīrava 16. ʻĪrava 16, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava. E ʻua ʻite hoʻi tātou, e ʻua faʻaroʻo tātou, i tō tātou Atua aroha ia tātou nei. E aroha te Atua. E ʻo tei pārahi i roto i te aroha ra, tē pārahi ra ia i roto i te Atua. E tē pārahi ra te Atua i roto iāna ra. Tē taʻa ra tātou, terā ïa manaʻo ʻo tei faʻahiti ra, ʻo tā ʻoe faʻahiti iho nei te taeaʻe Philip. Tē parau ra te Atua ia tātou, nā roto i te mau ʻīrava, ʻo vau te aroha, ʻo vau te here. Hinaʻaro ʻoe i terā ʻatiraʻa, ʻa rave iāʻu i roto i tō ʻoe oraraʻa. E parau paʻi tātou i roto i te Ioane te pene 15. Tei roto tātou i te mau ʻepitetoru a Ioane te pene 4. ʻAita teie nau ʻīrava toʻopiti e ʻaro ra ia rāua. ʻAita, tē faʻahiti faʻahou mai nei terā parau e ʻati mai iāʻu, e pārahi vau i roto iā ʻoe. Mai te peu fāriʻi ʻoe terā here i roto iāʻu, fāriʻi ʻoe iāʻu i roto i tō ʻoe oraraʻa, e pārahi atoʻa vau i roto pū iā ʻoe atoʻa. Terā ia tātou, tē pāpū maitaʻi ra te parau tā te ʻīrava e faʻahiti mai ra ia tātou. ʻUa riro te reira, te parau nō te here o te Atua, te huru terā o tō tātou Atua, ā? Tē ʻere i te tahi mau manaʻo, te taeaʻe Philip, ia au te here o tō tātou Atua i te mau ʻīrava. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi te ʻorometua herehia i te faʻahaʻamanaʻoraʻa mai ia tātou ē, te reira te huru o te Atua, terā Atua aroha. Nō te mea, ʻia hiʻo mai tātou i roto i te faufaʻa tahito, e piti huru hōroʻahia ra i te huru o te Atua. Huru mātāmua terā ïa parau ē, i roto i te pāpaʻiraʻa i te reo Hepera, Adonai, ʻoia hoʻi Iehova. Iehova. E te reira huru, i te reira piʻiraʻa i te huru o te Atua, terā ïa Atua nō te mau taʻata atoʻa. E ʻaita te Atua e māʻiti. Noa atu te huru o te taʻata, e Atua ʻoia nō te mau taʻata atoʻa. Te feiā ʻo tei tiʻaturi iāna, te feiā ʻo tei ʻore i tiʻaturi iāna, e Atua ʻoia nō rātou atoʻa. E tē tāvana ra te Atua i niʻa hoʻi i te mau mea atoʻa, mai tā ʻoe i faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou, e te ʻorometua herehia, i te mau mea atoʻa, e a muri noa atu. ʻOna te mana i niʻa i te mau mea atoʻa. E te reira, tei roto te reira i te faʻaauraʻa. E faufaʻa te reira tā te Atua i faʻaau, nō te mau taʻata atoʻa. ʻUa haere mau Ietu, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao, Ioane te pene 3 ʻīrava 16. ʻUa tono mai tāna tamaiti ʻōtahi, e faʻaora. Te feiā ʻo tei tiʻaturi iāna, ʻia ora rātou i roto iā Ietu Metia. Te piti o te hōhoʻa e hōroʻahia mai ra, ʻoia hoʻi terā ïa parau nā atu i te reo Hepera ē, Yahweh Jireh. ʻOia hoʻi, nā te Atua e pāhono. ʻOia mau, nō te mea i roto i te oraraʻa o te mau nūnaʻa atoʻa, ʻia faʻahoʻi tātou i tō tātou manaʻo i roto i te parau i pāpaʻihia ra i te Pīpīria, nā te Atua i pāhono i te mau hiaʻai atoʻa o ʻĪteraʻera. ʻAita te Atua noa atu te huru o ʻĪteraʻera. ʻUa pāhono te Atua ʻia tae tōna taime, ʻia tae tōna hora, tono mai te Atua i te mau veʻa. Nō te faʻaitoito, nō te faʻahoʻi faʻahou ia ʻĪteraʻera, i niʻa i te mea e au ia ʻĪteraʻera ʻia ora. Tē ʻite ra tātou i te huru o te Atua terā, te aroha rahi o te Atua, te faʻaora mai i te huru o te taʻata. Te tahi atoʻa hōhoʻa e hōroʻahia mai ra ia tātou i te hepetoma, te ʻorometua herehia, ʻoia hoʻi, te Atua i roto i te mau mea atoʻa i hāmanihia. ʻOia i ʻōmua, ʻoia i teie mahana, ʻoia i te faʻaoti. Te Atua, te matamehaʻi o te mau mea atoʻa. Te Atua i roto i te faʻaotiraʻa o te mau mea atoʻa. E aha te tahi hōhoʻa e ʻitehia ra, Tenete te pene hōʻē, hāmani iho ra te Atua i te raʻi e te fenua i te mātāmua ra. ʻOia, i te mātāmua ra. Hāmani atoʻa te Atua i te taʻata. E aha tā tātou i teie nei, e te ʻorometua herehia, i roto paʻi i te parau nō te Atua i roto i te mau mea atoʻa i hāmanihia, nō te aha te taʻata e haʻamoʻe ai i teie parau, te ʻorometua herehia, māuruuru maitaʻi i tā ʻoe mau pāhonoraʻa i roto i teie manaʻo. Te Atua i roto i te mau mea atoʻa i poietehia. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi Philip, te tuʻu noa nei tātou i te rauraʻa o te huru o te Atua i roto i tā tātou tāpura. E te parau nei au e te faʻahiti nei tātou e te roa noa ra i tā tātou tāpura. I roto i te taime, te ʻāparau nei tātou terā paʻi mana, te huru paʻi o te Atua i roto i te poieteraʻa i te mau mea atoʻa. ʻIa paraparau noa paʻi te Atua i te poieteraʻa, i roto i te Ioane te pene hōʻē, paraparau noa te Atua, poiete i te ao. ʻIa haere na mai tātou i roto i te Tenete te pene piti i te ʻīrava hitu, Tenete te pene piti i te ʻīrava hitu, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava, ʻa hāmani ai te Atua ra ia Iehova i te taʻata i te repo fenua nei. ʻUa haʻapuaʻi iho ra ʻoia i te aho ora i roto i tāna ʻapoʻo ihu ra. Riro aʻera te taʻata, ei taʻata ora. Nā hea, nā hea te taʻata i teie tau e haʻamoʻe ai terā huru tō tō tātou Atua. Terā paʻi huru poiete. I tā ʻoe faʻahiti iho nei, ʻoia te matamehaʻi, te ʻōmuaraʻa o te mau mea atoʻa, ʻoia atoʻa te faʻahopeʻaraʻa o te mau mea atoʻa. Alpha, Omega, terā tō tātou Atua. Terā te huru tō tātou Atua. Terā hōʻē o te mau, e parau paʻi, terā hōʻē o te mau huru i roto i tā tātou tāpura tā tātou e tuʻu nei i te mahana. E Atua poiete. E Atua o tei poiete ia tātou. Tē nā ʻō ra paʻi tātou e, tāmata paʻi tātou i te feruri, i roto i te Tenete te pene piti i te ʻīrava hitu, tāmata tātou i te feruri terā paʻi Atua, o tei tūturi i niʻa i te repo o te fenua, poiete hāmani ai ʻoia i te taʻata mātāmua i te repo fenua. Tē taʻa ra ia tātou, te parau mai ra ia tātou i te mau ʻīrava ia tātou ē, ʻeiaha noa poiete te Atua ia tātou, ʻoia hoʻi, ʻoia hoʻi atoʻa te tahi Atua, o tei haʻafātata mai iāna ia tātou. Tē taʻa ra ia tātou i tōna paʻi huru. Mea rahi roa te mau manaʻo, te mau haʻapiʻiraʻa paha tā tātou e faʻaroʻo nei i teie mahana. E, ʻaita te poieteraʻa nō roto mai te Atua, mea teie ao, mea fānau mai ʻōna, nā roto mai te Big Bang tā tātou e faʻaroʻo nei. Mea rahi roa te mau haʻapiʻiraʻa. E ʻua riro te reira haʻatūroriraʻa i te feruriraʻa o te taʻata, i te pāpūraʻa te huru poieteraʻa o tō tātou Atua. ʻIa poiete te Atua te taʻata, tē ʻite atoʻa ra tātou terā manaʻo, e haere mai te Atua, haʻafātata te Atua iāna i te taʻata tāna i poiete. Se rapprocher, haʻafātata mai iāna ia tātou. Tē taʻa ra tātou i tō tātou terā Atua. Tē vai atoʻa ra paʻi te mau manaʻo, i te mau haʻapiʻiraʻa nei, e faʻaroʻo nei, faʻaroʻohia nei i teie mahana. E, ʻua poiete, ʻua tuʻu mai te Atua ia tātou i roto i te ao, e Atua ātea tō tātou. E Atua ātea tō tātou. Tē taʻa ra, nō te aha terā mau manaʻo? E nō hea mai terā mau manaʻo? ʻEiaha tātou e moemoeā, nō roto mai e Tātani terā mau manaʻo. E nō te aha, e aha te ʻōpuaraʻa, ʻeiaha roa atu ia tātou, ʻia roaʻa mai, parau paʻi tātou terā vision claire, terā ʻite pāpūraʻa, ʻite māramarama roa ra, te huru o tō tātou Atua. E hōʻē o te mau huru o tō tātou Atua, te huru o tō tātou Atua, terā e huru poiete. Te Atua, haʻafātata. Poiete te Atua ia tātou, haʻafātata atoʻa te Atua. E ʻere ānei te reira i te mea maitaʻi nō tātou? ʻOia, nā taiʻo anaʻe tātou i roto i te parau nā te Atua, faʻaʻohipa atoʻa te Atua tōna huru, nō te faʻaʻite ia tātou. Mai tāʻu i faʻahiti iho nei ʻānaʻuanei. Mai te puta mātāmua Tenete, e tae roa atu i te puta ʻApotarupo, e ʻite tātou te huru o tō tātou Atua. ʻAita te Atua i huna ia tātou i tōna huru. ʻUa faʻaʻite ra ʻoia i tōna huru ia tātou pāʻatoʻa. E tā tātou ra pāhonoraʻa, i roto paʻi ia te ʻati a tō tātou i te Atua. E tāʻu pinepine nei, aha manaʻo tātou, nō ʻoe iho nei, i te poipoi. E aha tāʻu pāhonoraʻa i roto i te ʻatiraʻa? Faʻahinaʻaro rānei tātou i te Atua? Nō ʻoe iho nei, e faʻahinaʻaro i te Atua tei poiete i te mau mea atoʻa. ʻUa tiʻa i te Atua i te mau mea atoʻa, nāna i poiete, nā roto noa i te parau, ʻua poiete i te mau mea atoʻa. Tātou rā, ʻua hāmani ʻoia i tōna nau rima, poiete ia tātou, pupuhi atu ra te aho ora i roto i te ʻāpoʻo ihu. E taʻa ra ia tātou, here o te Atua, e Atua poiete, e Atua moʻa, e Atua e tiʻa iāna i te mau mea atoʻa. ʻĀreʻa te tahi mau manaʻo, nō te haʻapāpūraʻa i tō tātou ʻiteraʻa pāpū, i te māramaramaraʻa i te huru mau o tō tātou Atua. Māuruuru maitaʻi, te Fili. Māuruuru, e te ʻorometua Herehia, e te faʻaoti ra tāua i tā tāua paraparau nō teie hepetoma, e terā hōhoʻa hopeʻa roa, nō te mea te reira te tahi hōhoʻa faʻahiahia roa, ʻoia hoʻi, te parau nō Emanuera. Emanuera, te Atua i ō tātou nei. ʻUa riro te reira ei hōhoʻa faufaʻa roa nō tātou e ora nei i teie mahana. I te mea i parau ai tātou e faufaʻa roa, nō te mea te faʻatupuhia ra te tahi ʻōroʻa ʻia tae anaʻe i te hopeʻa o te mau matahiti atoʻa. Faʻahaʻamanaʻo ra. ʻEiaha e pārahi noa i roto i terā Atua o te vai ʻaiū noa. ʻIa riro paʻi te reira haʻapiʻiraʻa i te faʻahaʻamanaʻo ia tātou e Emanuera, te Atua i ō tātou nei, ʻia riro te reira ei tautururaʻa ia tātou, nō te mea te pāhono ra ʻo Ietu i te tahi parau, tāʻu i here maitaʻi, nō te mea te pāhono ra te Atua iāʻu. Nō te mea te taʻata tāna i faʻahiti i roto i te pāpaʻiraʻa a Ioane i te pene 14 ʻīrava 9, ʻo ʻoe atoʻa māua i ʻō. Tē nā ʻō ra paʻi te parau a Ietu ē, ʻua parau atu ra Ietu iāna, ʻo tōʻu nei hoʻi parahiraʻa roa i ō ʻoutou na, e ʻaore ā ʻoe i ʻite iāʻu, e Firipa? ʻO tē hiʻo mai iāʻu ra, ʻua hiʻo ia i te Metua. E aha hoʻi ʻoe i parau mai ē, e faʻaʻite mai ia mātou i te Metua. ʻOrometua Herehia, terā te parau Emanuera. ʻUa pārahi mai te Atua i roto i te taʻata nei, ʻaita rā te taʻata i ʻite atu iāna. E aha te tahi mau manaʻo, e pūʻohuraʻa i tā tāua paraparauraʻa, i roto i terā parau ē, ʻia mātau, ʻia ʻite pāpū ʻo vai te Atua. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Herehia, tā ʻoe mau pāhonoraʻa. Māuruuru maitaʻi. Pēnei aʻe paʻi te vai ra paʻi i roto pū ia tātou, hinaʻaro paʻi i te ʻite i te Atua mata e mata. Te vai ra paʻi te tahi ʻāʻamu tei faʻatiʻahia, te tahi ariʻi, nō te tahi aoraʻi. E ani paʻi te mau taʻata rave ʻohipa atoʻa, i vai nei i roto i tāna faʻatereraʻa. Pēnei mea nā reira, hōroʻa mai ʻoutou te tahi hōhoʻa maitaʻi roa aʻe nōʻu, ʻo vau te ariʻi o te aoraʻi. Rave atu ra te tahi pēni, atu ra te tahi pēni nehenehe. Haere mai te ariʻi mātaʻitaʻi, ʻia mea nehenehe mau ā teie pēni. Haere mai nei i roto i te tahi faito, roto i te tahi atu ā mau vāhi raveraʻa ʻohipa, ʻua patahia tōna hōhoʻa. E mea au roa, mea au roa teie mea. Faʻahōhoʻaraʻa iāʻu, ʻo vau te ariʻi o te aoraʻi. Te taeraʻa ra i roto i te tahi vāhi, parau paʻi tātou, pōriraʻa ʻōfaʻi, ā? Pōriraʻa ʻōfaʻi paʻi. Te rave ra te taʻata i tāna mauhaʻa nō te uiraʻa i runga i te ʻōfaʻi. Te uiraʻa ʻōna i roto i te ʻōfaʻi, parau paʻi tātou marbre, ā? Teie marbre tā tātou i mātau maitaʻi. E ui ʻōna i roto i te ʻōfaʻi, e ui ʻōna i roto i te tahi faito, e riro roa mai te ʻōfaʻi mai te tahi hiʻo ra i te huru. Te aniraʻa i te ariʻi, e aha paʻi tā ʻoe ʻohipa e rave ra? Nā, te parau ra te taʻata rave ʻohipa, te pāhono ra vau tā ʻoe aniraʻa, e te faʻatiʻaraʻa mai ʻōna teie ʻōfaʻi, teie marbre, ʻo vai tāna e ʻite ra? Tē ʻite ra ʻōna te tahi hiʻo, e ʻo vai tāna e ʻite ra? ʻŌna iho. Pēnei aʻe paha roto ia tātou, te vai ra roto pū ia tātou, hinaʻaro ra tātou e ʻite mata roa i te Atua. Te parau ra ʻo Ietu i ʻō nei, ʻo tē ʻite iāʻu, ʻua ʻite ia i taʻu Metua. ʻUa tono mai paʻi te Atua i tāna tamaiti, Emanuera, te Atua i ō tātou nei, Dieu avec nous. ʻUa tono mai te Atua i tāna tamaiti, te Atua Shōtaro. ʻIa parau paʻi tātou ē, e Atua ātea tō tātou. ʻEita, e Atua fātata tō tātou. ʻUa fātata roa mai te Atua ia tātou. ʻUa haere roa mai te Atua ia tātou, i roto pū ia tātou, ʻua tiʻahapa i roto pū ia tātou, ʻua pohe nō tātou, e mea tā ʻoe e faʻahiti iho nei, i te pau roa i te hopeʻaraʻa o te matahiti, faʻahaʻamanaʻo tātou i te fānauraʻahia mai ʻo Ietu. Tātou teie nei ā e faʻahaʻamanaʻo nei. Tātou rā, tē hinaʻaro nei tātou ē, ʻua fānau mai, ʻua fānauhia mai Ietu i roto i te ao, ʻua tiʻahapa mai i roto pū ia tātou, ʻua ora mai nā roto pū ia tātou, ʻua pohe nō tātou, ʻua tiʻafaʻahou mai, nā résurrection, e te haʻapāpū mai te ʻēra te parau nā te Atua, tē hoʻi faʻahou mai nei e tiʻi ia tātou. Terā tō tātou Atua, terā te huru o tō tātou Atua, terā Atua fātata, terā Atua tiʻahapa roa roto pū ia tātou, nā roto i tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E parau paʻi ia tātou nō tātou paʻi, tei roto tātou tā tātou tāpura mai te ʻōmuaraʻa ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa, tei roto tātou te tāpura. E terā rā nei tātou hinaʻaro noa nei, terā ʻati atu tātou e terā Atua, mai te peu tē hinaʻaro nei tātou, pāhono tātou i roto i tō tātou mau ʻāʻau. Terā rā, ʻia nehenehe tātou ʻia pāhono pāpū, mai te taime e tae roa atu i te taime, te Atua, tē hinaʻaro nei mātou, tē faʻahinaʻaro nei mātou iā ʻoe, tē hinaʻaro nei mātou ʻia vai terā ʻatiraʻa, mātou e ʻo ʻoe, mai te mahana e tae roa atu i te taime e hoʻi mai ai tō mātou Fatu Ietu Metia. ʻAuē hoʻi te faʻahiahia, ʻauē hoʻi te ʻoaʻoa nō tātou. I te pāpūraʻa, i te māramarama-roa-raʻa te huru o tō tātou Atua. Terā tōna huru, e Atua piri, e Atua fātata, e Atua aroha, e Atua moʻa, e Atua ʻite i te mau mea atoʻa, e Atua e tiʻa iāna i te mau mea atoʻa, e Atua aroha, e Atua paʻari, e Atua parautiʻa, terā te huru o tō tātou Atua. E Atua poiete, e aha tā tātou pāhonoraʻa i teie huru o tō tātou Atua. Terā te tahi mau manaʻo ei ʻōpaniraʻa, ʻia nehenehe rā tātou ʻia faʻaitoito, tātarahapa, ʻia nehenehe tātou ʻia taui, ʻia nehenehe o tātou ʻia haʻapāpū i tō tātou ʻatiraʻa, i tō tātou Atua. Tē nā ʻō ra terā manaʻo i roto i tā tātou ʻīrava, Ioane 17, 17 ʻīrava 3, teie hoʻi te ora mure ʻore, ʻia ʻite rātou iā ʻoe, i te Atua mau ra, e iā Ietu, i te Metia, i tā ʻoe i tono mai. Terā te tahi mau manaʻo, taeaʻe Philip, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, tō ʻorometua herehia. Nō te mea, te parau atoʻa ra hoʻi o Ietu i te reira parau ē, roto i te Mataio i te pene 28, ʻīrava 20, terā atu haʻahopeʻa. Tei pīhaʻi iho atoʻa hoʻi e vau iā ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. Terā, ʻia parahi mai te Atua i roto iā tātou i te roaraʻa o teie hepetoma, i te roaraʻa o teie mahana, e ʻia nehenehe ʻoia ʻia arataʻi iā tātou. Nō te mea ʻua ʻite tātou ē tē pīhaʻi iho nei iā tātou e tae roa atu i te hopeʻa o teie nei ao. Māuruuru maitaʻi nō te mea, terā te manaʻo hopeʻa, e nā tō ʻorometua e faʻaoti roa mai tā tātou paraparauraʻa nā roto i te pure, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua herehia. Pure tātou i te Atua tō mātou Fatu, tē hinaʻaro nei mātou e haʻamāuruuru iā ʻoe tō mātou Atua nō tā ʻoe parau. ʻO tei riro ei tauturu iā mātou, ʻo tei riro ei arataʻi iā mātou i roto i tō mātou māramaramaraʻa, hōroʻa i roto i tō mātou ʻite-pāpū-mau-raʻa, ʻo vai mau ra ʻoe, tō ʻoe huru. E Atua aroha, e Atua moʻa, e Atua fātata, e Atua ʻo tei tiʻahapa i roto pū iā mātou, nā roto i tā ʻoe Tamaiti ʻo Ietu Metia, e Atua poiete, e Atua parautiʻa, e tē hinaʻaro nei mātou i teie poʻipoʻi ʻāmui mātou pāʻatoʻa, i te nāʻōraʻa e tō mātou Atua, tē hinaʻaro nei mātou i terā ʻatiraʻa e ʻo ʻoe. Nō te mea ʻua ʻite pāpū mātou iā ʻoe, ʻo vai mau ra ʻoe. E aha mau ā tā ʻoe e ani mai ra iā mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia rave i terā faʻaotiraʻa, terā maʻitiraʻa, i te raveraʻa iā ʻoe, ʻo ʻoe te Atua aroha, i roto i tō mātou mau oraraʻa tātaʻitahi. Haʻamaitaʻi mai ʻoe iā mātou, haʻamaitaʻi mai ʻoe i tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, ʻo tei ʻāpeʻe mai i teie faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe ʻoe e pāpetito iā mātou pāʻatoʻa i te mana Vārua Maitaʻi. Faʻaineine ʻoe iā mātou, ʻia vai ineine noa mātou, i te mau mahana atoʻa, e tae roa atu i te taime e hoʻi mai ai tō mātou Fatu, ʻo Ietu Metia. Nā roto i tōna iʻoa, te iʻoa moʻa o tō mātou Fatu ʻo Ietu, pure atu ai mātou i te pure, mai teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene.